On ma jambar nangkining tu pambuka seng. Kalau apa, Bang? Pambuka seng, pambuka seng. Nah, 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 Bang, nah, Bang. Nah, di hita jambar si buka seng. On ma jambar nangkining mambuka dinding. Nah, nah, huson, huson. Nong kamu, Bang. Maksudnya pambuka dinding. On ma jambar nangkining papungu paku. Huson, tok, huson. Oi, meteran dulu. Meteran. Eh? On ma nangkining jambar tu pambuka meteran. Huson, huson, tong, huson. Oh. On ma jambar nangkining tu panghutur jabu. No, namang boron. On ma jambar tu nangkining na mangawasi hita asa aman, amanta TNI, tentara. Si Manik, si Manik. Tentara, tentara. Si Manik. Lo kamu aman. Alana aman do hita nangkining, ndang adong masalah. Boru alas sude, ndang adong aha. On ma, iki amana. On ma jambar nangkining tu bandar. Nah, aman. Jadi ala ro do nangkining sian tamunta sian Nias. Anak Nias. Nias. Jadi, adong dope na terjun ni mujut dong. Adong dope na terjun ni. Jadi, ala adong do i so tulan, Bang. Jadi, on ma jambar tu parjabu. Sama tu hamu, Ina. Suhut do, oko suhut i do usi. Suhut ma to, sama memang suhut. Ale patupa. Pargeleng otor. Panggogoi, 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 panggogoi. On ma jambar tu panggogoi, panggogoi. Jadi ngasih kok besi dia, Bang. Heran nasi nama. Non, aha na, hudia da benot ton, ihur non. Molo tongan non, Amang, ala sahat dope, ndang singkop dope sahat hula-hula ison. I pada laonta hula-hula non. Jadi patudu ma jo ulaonta sude, kaliling sude. Apala karejonta sadari on. Abe? Oke. Nah, jadi mauliate ma. Jadi tokin nai molo sahat non hula-hulanta ba, tabagi ma non muse parjambaron. Oke, mauliate ma.